Thirikari ya kaunti ya Embu ni irata makiria ya mirioni 20 wa mwaka kumana na urivi wa misara iria itabatie. Ino ni kuringana na ngavana wa kaunti ya Embu, niwe Cecily Mbarire, vuva ya uthuthuria uria wikitwe wa aruti wira a kaunti. Gicunji kia 58 vari 100 kia mbia cionthe cia kaunti igendaga kuri misara ya aruti wira a kaunti ya Embu. Kiria ningienda kwira andu a Embu ni ati nitugwika clean up, tondu by exercise iyo yonthe nironeka niturata milioni ciakinya 15 to milioni 20 nundu wa urithi wa misara utagirwo gukorwo ukirivwa na gukorwa tutina uwasia uria andu marapromotwa. Guku ngavana Mbarire akiugaga ni ukorwa akigwatanira na atongoria a mvonge ngurani gutigirira ati mavitia mama monthe ma misara maria marongerera utumiri wa mbia cia kaunti na njira nene uguo ni magukorwa makirungwa mithenya minini miuku. Na thina ya uria andu marivagwa na payroll, kwi andu musara wao uria maranyita ni munene kwi uria mandikirwe naguo marua riao ya kwandikwa. Andu mapromotirwe na njira ita ya halali engi muno. Kwi andu atano maneka mararivwa musara ukathii akaunti imwe, lakini andu ni ngurani atano. Kwi andu aritau avitukiu miaka 60, andu 80 bado andike ni thirikari. Mwenari wake, munini wa ngavana niwe Kinyua Mugo, niurauga ikinyo rimwe riria magukorwa magiocera aruti wira a kaunti ni gwikara makithamithagua kuma wabiciri imwe nginyagia iria ingi, niguo matigakorwe na mwanya wa gwika ciko cia ungumania kana wii wa guonthe. Your Excellency, you know, when people form those cartels, number one, when they stay in one station for so long. And I think history tells us, in fact, Embu County, you see, when someone, particularly within the common cadre, someone is posted, in fact, in a department, and you stay there as if you are born to stay there and retire there. That's how cartels are formed. So, Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Musi.